Pas satu. Urasan non olo do bajau so. Ido. Akhirnya ala kan songon on. Berekon kan mangalatih taekwondo. Taekwondo. Tuktuk bawa, au tu ina-ina. Sama gudang ina-ina huba marponggolan. Mungkin ra molo ro tu son, ingkon adong hepeng minimal 20 juta parohon au kan. Alai nga hudok ingkon ro au, adong Jimmy, adong Malvinas. Lai gijang i sengok pe mampu do au tong marlawak. Artinya dalam bahasa Batak, bila Jimmy tungkap, aku pun singgalap. Alengkap kan? Jadi biasa do pemeran utama selalu di akhir-akhir tuh muncul. Na songon i ma, Amang. Na tahun 2016 kan mambuat caleg. Mambuat caleg do ahu di Toba. Jadi salah mambuat partai ahu. Hape satingkina monang PDI do kan. Hape hubuat Hanura. Jadi hubuat partai, hubuat Hanura. Aku betul salah do ho. Ba Hanura hubuat sikala di baru, hubuat Hanura. Haru tinggal naniura. Di molo Golkar tong. Natalang nangkin ikan saneme de. Eme kan kuning. Di Jakarta, di Jakarta. Golkar pe kuning do. Ikut aja jaga mana kuning i. Asa dong ro sabuto kita terus. Mendengar lagi bagudung. Ate, Amang Bao. Jadi pinda tu dia hubuan ma jo, hupatandahon rohangku i jo. Jadi pos rohangku buanonmuna di bagasan tangiang ni on. Lehon, dilean Tuhanta kesempatan di nasida na laho duduk di dewan songon na di tahun-tahun nasida. Mauliate ma di sude i. Alai pos do rohangku, ala hubereng hubedangku muda pe angka ale-ale niba di son. Adong huboto bulana 30 halak nai on na songon, alai angka sida lain na uli ma on. Alai pa tonga samua tu nasida di haroro nami tu son. Asa sahat istilahna nuaeng, angka tawi tu nasida. Mauliate. Anggo pe sina markacamata. Molo tungarung do pe na naeng aron jorro haba. Bodo. Aku naik pun na songon dia. Pak Simbiring. Ale molo songon na mangonjor si gue na tu pudi-pudi ma. Tahu dia mau tamu ni kijang ate. Kira ibu gue ate. Lagi di Jakarta kami, Amang, dengan Nai Malvinas. Baru dengan aslinya. Robat, kamu selamat dong. Kami mati lah. Lagi di Jakarta ini dengan Nai Malvinas. Maka Nai Malvinas. Ano pinapotol? Boasa isok kita dia pala berpikir tengah so adong dipilih hami aha dalan. Na pertama dalanna i sabulan mulai manggimis hami. Boasa ipilih hami pertama, memang on do pertama. On do pertama hami memperkenalkan. Ke Jakarta. Ayo, tapi udah pertama tu son. Ido, ke Jakarta. On ma anggap hami ala on melalui hutan. Ayo, api on nama huanggap sudah suara on tu hai tu hitar sudah nono. Dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus. Amin, amin. Jadi, na pos do rohata. Molo songon on torak ma i unju, tontu lam i tonga-tonga, lam annon di puncak. Tontu masuk lagi tanah. Udah daping. Pala ninna baen na posisi jijak itu nanti. Tinggal manirang nama tu toruan. Jala yakin do au. Alana dari hari pertama do memang pina terus. Jala pos do roha di kedua, ketiga dan seterusnya. Iya, siap. Siap, siap. Pakai karcis lo datang ke sini. Kami udah pakai karcis tadi ke sini. Pas satu. Urasan nono do berjauh so. Kan songon on. Berekon kan mangalatih taekwondo. Taekwondo. Tuktuk bawa, au tu ina-ina. Bapa gudang ina-ina huba marponggolan. Yakin do margausan nono mulu. Mungkin ra molo ro tu son, ingkon adong hepeng minimal 20 juta. Parohon au kan. Alai nga hudok ingkon ro au, adong Jimmy, adong Malvinas. Lai gijang i sengok pe mampu do au tong marlawak. Artinya dalam bahasa Batak, bila Jimmy tungkap, aku pun singgalap. Alengkap kan? Jadi biasa do pemeran utama selalu di akhir-akhir pe muncul. Eh, na songon i ma, Mang. Na tahun 2010 kan? Mambuat caleg au di aha, di Toba. Jadi salah mambuat partai au. Hape satingki na monang PDI do kan. Hape hubuat Hanura. Jadi halo pabuat partai ari buat tu Hanura. Aku pe tu salah do. Ba Hanura gua sikali baru butuh Hanura. Ah, haru ting naniura. I molo Golkar tong. Na talang nangkin i kan saneme de. Eme kan kuning. Di Jakarta, di Jakarta. Golkar pe kuning do. Ikut aja mana kuning i. Asa dong ro sabuto kita terus. Kuning elang i bagudung. Ate mang bao. Na pikir mang na tabur be hurang nang baru. Apa budak kuda lai? Bolo na huboto. Bolo mangalo pelatih di taekwondo. Tak kona pusing gila. Gampang ma mangalo. Na borak memang mangalo pelawak tu. Ba molo mangalo pelatih tu kan mora do mangalo. Tor ni rangkuton. Tor tiup pak ni. Alai tama do pete. Molo mangalo mora do. Kone lihat kamu ya pengen tersik gua. Hatangku ma i ate. Ki, gua tamu do. Terus ada orang masuk-masuk berdita. Masuk. Sahat nama harus berdita. Orang berdita udah. Sebagai pajolo saya. Aku. Masuk. Masuk ke pengantin non. Orang paditon, itu mik. Kajonok gua. Inna paditon ma, na manungkun jo tu ho ale pangoli bawa Poltak Sibolon. Markoni odi. Ayo soko markoni. I ma, na olo roham mangkaholongi Roida boru Siahaan on na gabe dongan saripem jala so jadi tinggalhononmu manang sirangkononmu, anggo so sinirang ni hamatean? Antong bolo dok sada roham, dok ma olo. Sesip. Masih begitu naeng na ra paditong te. Na manungkun tu ho Poltak Sibolon. Na olo roham mangkaholongi si Roida na gabe dongan saripem jala so jadi tinggalhononmu manang sirangkononmu, anggo so sinirang ni hamatean? Antong bolo dok sada roham, dok ma olo. Sesip. Gabe gogo ma soara ni pandita. Na olo roham mangkaholongi si Roida gabe dongan. Terus itu ah. Amang, ai bini suri inna. Bini suri inna lo. Bini suri pintor pintor padi tapi aku terima. Mantap, mantap, mantap. Aduh, tutu bah. Mantap, mantap. Ola mo kalan ya. Aji dua. Alani aduh hita sudah gabe. Aris. Anggo ia, anggo ia mang da, anggo ia mang da. Taringot tu haporseaon i. Dao. Ala ni haporseaonku tu Kristen. Butindo ia mang. Ia ina lu. Itu ala ni lomo ho ni. Ia i na jolo. Tirki roput pasti na meset tu tano Batak. Molo dung matua ho amang, dia on tungkotmu. Molo minus sekian on, dia on kacamatamu i. Molo dung lobangon ho songon au on, ala so adong hepengku, naeng beha so baenon. Nion ma iponmu, inna. Jadi tingki ari Sabtu, diboto hamuna do, lewat ma si Nomer Cernona. Aha ma didokkon di warung tua songon on. Nah, na godang hata ni, umpat ma iponna i. Memang diumpat do ipon ni si Nomer Cernona. Ala diboan ibana sian na dua ipon palsu dipake. Marjamita ma ibana muse. Hamu damang dohot dainang, mengkel ibana, tarida ipon. Aha ma didokkon ruas i? Betul do anak ni Debata, ai nantoari pe taumpat iponna, nga tubu, inna. Mantap, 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 mantap. Masuk ya. Aduh, si Nai Malvinas. Hah? Aduh, sini. Iya, Bang Jo. Aduh, aduh, aduh. Eh, diboto hamu do. Kasih boto hamu. Taringot hamu lagi haporseaon kan. Diboto hamu do, sadia saldi burung gareja. Burung gareja. Burung gareja hian, i masjid hian do. Oh. Alai sai ma tolu hali ma, lima hali ma, hona geor, hona geor. Terakhir, ai so aman iba pangisoon. Pinda ma hita. Sama hita laho bangunan nian, ai sana aman do. Laho ma i mangan sahat tusi. Dipaboa ma. Aman do tutu disi baen. Las pinda ma sude biru na sa masjid on, laho ma tu gareja, gabe burung gareja ma sude. Bereng hamu i masjid, dang adong burung. Iya, begitu. Bola toa adong si toa. Jadi nangkin didokkon halak ma tama. Halo. Ala ni haporseaonku do gabe Kristen au, ninna. Anak partus. Betul do i. Ngabut tapi ga, ngabut tapi ga. Paima ma da, paima so pareso da. Bagian ma arang, arang. Oke, oke. Ndang pola baen marsalawar. Nah, sai gampang. Siap, siap. Jadi ala ni haporseaonna do inna, mambaen gabe Kristen halak amang on. Au, halak Nai Malvinas. Jadi adong do songon i markapal na jolo, kapal Kelud, tu Jakarta. Molo markapal Kelud inna na jolo, markapal sinda, Tampomas na jolo inna, dibaen dope bonang butin, sampe gotap bonang i. Iya. Nah, pangarantoan na jolo. Jadi borhat ma inanta, laho mandapothon gellengna. Hape di tonga dalan ro ma ombak. Nga sude mandokkon Allahu Akbar. Anggo mate ma. Sude mandokkon. Alai, inanta on marende. Mangaranto Kristen amang, mangaranto Allahu Akbar sude. Nah, ka Allahu Akbar deba. Jadi anggo inanta on marende. Marende huria on do tong. Jadi ro ma nahoda ni kapal i, disungkun ma inanta on. Nga songon i na kapal on, munggil-unggil, anggo hamu mengkel do, ninna. Ba anggo au amang, dua do na hutuju di portibi on. Ba molo sahat au di Jakarta, sahat ma au dohot gellengku na di Jakarta i. Alai molo dung sahat, molo mate do au, sahat ma dohot tu gellengku na di surgo i, ninna. Wah, ini Malvinas. Ah, hai. Setuju do. Ah, gampang do sude on.